Se hace con ambición de desarrollarse en un entorno hostil.